Tâm nau tâm rnê. Tâm ban rong nau Brah Ndu ngơi aơ. Nau he ntŭk uănh, păng geh prăm rplay. Rplay tal nguay, khân may rom jêh Yêsu Krist Kôranh Brah. Rplay tal bar, hăn hom tâm Păng. Rplay tal pe, sŏ reh rdâk tâm Păng. Rplay tal puăn, gŭ nâp hom nau chroh, tĭng nâm nau khân may hŏ nti. Rplay tal prăm, ăn khân may bêng lĕ nau tâm rnê. Tâm prăm rplay aơ he mra sông ndrel, ri jăt ndrel. Ri mâm nau Brah Ndu ngơi mra kơl ăn he tâm nguay aơ. Lor lơn ri gâp tâm pă nau ngơi a dŏng ri mĭn măt gâp mbơh sơm. May ngơi aơ, may gŭ ndrel tâm gâp, jêh may gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung chroh hên hŏ tât jêh râng ta aơ, geh jăt nau may ngơi. May pơk nuih n'hâm hên, ri sŏk dơn, djôt păk nau may ngơi aơ, ăn tâm nuih n'hâm hên, gay ma hên dơi jêng kon may. Gay ma phung hên đŏng, lŏ kâp gân nar may rngôch. Gâp mbơh sơm, jao mông a tâm tay mbơh tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Aƀaơ he hăn tâm tal nguay a. Khân may rom jêh Yêsu Krist Kôranh Brah. Tâm nau rom a, tâm ăp nơm phung he, nơm phung he hŏ chroh jêh ma Păng. Phung hŏ chroh jêh ma Păng nơh yơh blao rom Kôranh Brah. Blao iăt nau Păng nti, blao sŏk dơn nau Păng nti. Bi phung ê hŏ chroh nê, sĭn păng hŏ chroh rom Kôranh Brah. Nâm bu phung he ôi a. Phung hŏ chroh jêh he văch tât ta. Bi phung ê hŏ chroh nê păng ê hŏ văch tât ta. Tâm nau rom a geh pô aơ. Gâp tâm đêt tâm rnê săk. Gâp gŭ tâm bri Mi a lĕ 21 năm. Gâp tât ta nơh lĕ 40 năm. Jêng lĕ păn. Aƀaơ nê jêng lĕ 61 năm. Yor lĕ gâp tât ta nê jêng lĕ 21 năm. Gâp kan tâm công ty nê, du pơh nê gâp kan tâm puăn nar. Nar prăm gâp rlu, nar prăm gâp rlu. Lah nar săk jăn gâp dăng prao nê. Ri gâp kan thêm bơh dih đŏng. Ri phung pah kan tah si bơh dih nê nâm bu mon gâp, gâp lah, gâp kuăl păng tah pah kan. Hơi mon. Dăn may rom gâp kan ndrel ma may. Ê mon gâp lah. Ơ, mâu lah, a bru ri gơi, ru lah. Gâp tăng bri păng rom gâp nê, gâp maak nê. Ơ, lah mon gâp rom gâp pah kan ndrel. Gâp pah kan ndrel ma păng nê yor lah du nar gâp kan lah păng ăn ma gâp lah păng gâp. Lah bar hên, lah bar nar a hên. Tâm ban ma gâp kan tay, tâm gâp pah. Nê jêng tâm nau rom. Tâm nau he rom nê jêng maak nơm. Maak ma nơm dăn nê đŏng. Maak ma nơm dơi rom nê đŏng. Tâm bar dâng nê tâm geh nau maak dơi. Geh đŏng nau rom. Nâm bu oh nô gâp ta gŭ Việt Nam. Păng hăn khâl bri he. Păng kuăl gâp. Păng lah: Hơi oh bu Việt. Dăn may rom gâp gŭ ta jay may ơ. Moh lah lah. Moh nar may tât ta jay gâp ơ. Nar kuăl may ta pah pah năm gâp gŭ ta may. Tơlah păng tât ta gâp nê gâp kuăl rom may. Ôi gâp pet ndrel cà phê, nkoch nau kan păng. Maak. Tơlah păng sĭt ma Việt Nam. Gâp gŭ ta nau maak đŏng, nau maak gâp nê yor lah gâp lĕ rom jêh păng. Bi păng lah păng sĭt nê păng maak đŏng, ê lah păng sĭt nê păng lĕ đŏng. Gâp lah ueh ma oh du ngên may rom gâp bĭch ta jay may. Dăn Kôranh Brah gŭ ndrel may. Nau nê i nau maak he, păng ăn nau ngơi ueh nê may. Nê jêng nau he rom. Nâm bu he rom ma Kôranh Brah nê. He rom Kôranh Brah. Kôranh Brah păng ăn nau ngơi ueh ma he rom. He geh nau bơh nau, he geh nau jăk jêng. Yor lah he rom. Hăn ntil bar a. Tâm nau rom ma đŏng, ê hŏ lah. Tâm rŭ sŭt Yôhan kô̆ 1 trong 12. Ƀiălah bu nơm rom păng, jêh ri chroh ma amoh păng, păng ăn bunuyh nây nau dơi jêng kon Brah. Nây nơm a khay lah he rom Brah Yêsu. He chroh ma păng. Păng kơp he nây dơi jêng kon Brah. Ri he chroh nây. Mâu lah he kăl e nây, he kan tông tê lah bu kơp he jêng kŭm nhêt. Nây, lah ê hŏ bu kơp, chŭ bu kơp jêng kŭm nhêt kơ pă ư. Nây jêng nau he ma, ta nau he chroh ma Kôranh Brah. Kôranh Brah kơp he dơi jêng kon Păng. Yor he rom, he chroh ma. Hăn ntil bar a đŏng, tơlah hăn ntil bar a, hăn hŏm tâm Păng. Hăn hŏm tâm Păng a, he jêng du mpôl phung chroh. Jêng du mpôl lĕ nau dâk jêng jêh. He geh Kôranh Brah, he geh Kôranh Brah. Nau ueh he tâm kuăl. Ta nau prao, he hăn ta kan Kôranh Brah he ma. He pă kơp he, he pă kơp lăp he, jêh ri pă he kan, bơh dih nây geh ma n'hap păt, tâm keng Brah he. Hăn oh yơh, ơ. Nơm ơ nây jêng nơm hăn tâm Kôranh Brah. Bi nơm mâu ơ nây lah, gâp mâu rui ơ ta nây. Gâp mâu geh mâu. Nơm nây păng krăp sŭt. Bê lah păng nây hŏ hăn nây hŏ tâm Kôranh Brah. Nây jêng nau he tơl bar hăn hŏm tâm Păng. Bunuyh hăn tâm Păng a păng gơh nau hăn rvŭn, păng gơh nau mbơh sơm, păng gơh tâm nây dêl kan. Păng mâu geh kuăl kan, păng mâu geh lah nau dun mbih kuăl kôrê. Nâm bu Brah Yêsu kăl e păng kuăl Mathiơ, tâm rŭm sŭt Mathiơ kô̆ 9 trong 9 nây. Brah Yêsu hơi Mathiơ, hăn tĭng gâp hăn, păng dĭk ro, jêh hăn tĭng Kôranh Brah. Păng mâu hôm geh i kran, păng kơlay măng tih păng ta nây, păng kơlay samƀŭt păng ta nây. Yor lah nôk Kôranh Brah kuăl păng nây, jêng păng gŭ ta nây jêng nơm Brah. Păng kơlay măng tih păng, păng kơlay samƀŭt păng ta nây, jêng păng dĭk hăn tĭng Kôranh Brah. Pe rơ̆ng, sŏ reh dĭk tâm Păng. Sŏ reh dĭk tâm Păng a. He jêng du mpôl phung chroh ăn he nhhơr nơm he ma Kôranh Brah. He nkra mông nar he ăn ma Kôranh Brah. He nkra ndơ, drăp ndơ he geh nây ăn ma Kôranh Brah. Nây jêng sŏ reh dĭk tâm Păng. Lah he jêng phung chroh, he dŏng mông nar âk ma he nơm, he mâu nkra ôh tâm kan Kôranh Brah. Mâm blau he dĭk jêng kan Păng? He jêng du mpôl phung chroh, lah he geh drăp ndơ, he nkra prăp ma he nơm, he mâu nhhơr sĭt, pah kan ma Kôranh Brah. Mâm dơi dĭk jêng kan Kôranh Brah? Nâm bu Krist ta a gâp ma tâm dĭk. Yor nau Krist chroh tâm Kôranh Brah. Âk brih, brih Brah Ndu kơl, dơi geh du gơm brih Ndu kơl. Dơi dĭk njêng tâm kan Kôranh Brah. Ê lah, ê lah. Nar aơ, he chroh ma Kôranh Brah. Ăn he tăng ƀư ring ƀơi nau Brah Ndu ngơi hŏm tây gah ma phung he. Pô nơm gŭ nâp hŏm ma nau chroh tăng nâm nau khân may nây. Gŭ nâp hŏm tâm nau chroh tăng nâm nau khân may hŏm nây. Phung gŭ nâp tâm nau chroh a păng vay ơi hăn rvŭn. Păng vay ơi mbơh sơm. Păng vay ơi kuh nau Brah Ndu ngơi. Păng vay ơi pah kan Kôranh Brah. Nây jêng phung gŭ nâp tâm nau. Lah tât bu ndơm păng. Tât bu jêh ri mplư păng. Tât bu ƀư huêt păng. Păng mâu tŭ. Yor lah păng brih gơh hăn rvŭn. Brih gơh kuh nau Brah Ndu ngơi. Brih gơh mbơh sơm. Brih gơh ăt nau bu hŏm tây jêh. Nây jêng gŭ nâp tâm nau chroh. Lah he chroh đŏng, mâu gơnh hăn rƀŭn, mâu gơnh du sơ, mâu gơnh pŭn nau Brah Ndu ngơi, he mâu dơi nâp. Yorlah gŭ rêh tâm bri ƀŭn, ăp ntil nau ndơm. He lah mâu ngơi. Sơkê păng kon. Lah he ơh mâu di ơh nê, păng si prăk he roh. Ba mon he, du huê klô ndăm. Păng tŭp tâm nau gêm bơ ƀư nê. Ri 50.000. Ntơm ri păng lah djăp ma ăn prăk păng djăp. Păng klô ndăm nơh păng lah i nơh mĭn păng lah geh bu geh prăk nê geh bu jai gŭ. Păng ăn 5.000. Ri lah 5.000 a hôi prăk nê. Păng ăn lor, păng gĭt lah geh bu geh dŭm dŭm jai nê. Ăn 50.000. Ri păng klô ri sŏk prăk păng nơm ri. Jêng lah păng 20.000, jêh ma prăk ngân hàng 30.000. 50.000 ăn ơh. Lôch ăn nê, bu koh sa tay khŭn gĭt rau bơh. Jêh yorlah bu nơh. Rau ma nơh ăp ntil nau ndơm. Tơlah he bu gŭ nâp tâm nau ndơm, nau bu ndơm ma nơh ndơm ma nơh. Ri lah Brah Ndu Kôranh Brah ta ntil prăm ma. Ăn khân may bêng ler tâm nau tâm rnê. Nau tâm rnê a he jêng du mpôl phung chroh, he mâu chuêl ôh nau tâm rnê ma Kôranh Brah he. Păng jêng nơm ăn drăp ndơ ma he. He geh ngih gŭ, he geh ndeh ncho, he geh bŭng soh ao gŭ, he geh ndơ sông sa. Tâm lĕ ndơ he geh nê tă bơh Brah Ndu. Yor he tâm rnê ma, lah ueh ma. Geh đŏng oh nô he gŭ ta aơ. He ueh njuăl prăk ma oh nô he gĭt. Njuăl oh he nơm, njuăl oh nô he nơm. Khân păng ê blau lah ueh nai. Lah he njuăl, jêh he njuăl, jêh păng sŏk, mâu kuăl lah he, mâu mbơh lah he. He nau kuăl lah ơ, a lĕ may sŏk prăk ta hŏ? Lĕ sŏk ya nau may, lah thơ thơ. Mâu gĭt lah, lah ueh may nau may, păng njuăl prăk lah thơ may. Mâu blau. Nê jêng, he pa ta lah nê ê lŏng mâu păng njuăl tay. Lah nê mbơh lah, tê pa lah ueh mâu gĭt. Nê jêng he đah Kôranh Brah tâm ban đŏng. Moh ndơ Brah Ndu ăn ma phung he, ăn he blau tâm rnê lah ueh ma păng. Tơlah păng tăng jêh nau tâm rnê lah ueh nê, păng lŏ ăn đŏng ma he. He mâu ta bah. Gâp kan gâp tê gâp nê. Ndơ sa mi nê. Ê rmah păng iar păng ndơ ăn nê. Păng iar may sa, a nê du, he jut du, a nê lah ueh ma may, nŏng ma lah ueh nŏng ăn. Ăn nê, ăn nê. Tŭ ăn kho ao lŏng, ăn kho njuk, ăn ao njuk rah. Tŭ bau, bơ jơt ăn nê, a nê lah ueh ma may. Lŏng tât he ơi, he lŏng bruh di, bruh dô. Lŏng jơt, lŏng năm ta, ăn tay lŏng. Nê jêng. Ê lah Brah Ndu Kôranh Brah, he chroh ma Kôranh Brah, lơi chuêl ôh nau tâm rnê. Tĭng nâm ndrom sămƀŭt Nau Mprơ Ơm nkô 103, trong 2: Ơ huêng gâp, tâm rnê hom ma Yêhôva, lơi dĭng chuêl ôh nau ueh păng ăn. Lĕ ntil nau ueh păng ăn lơi he chuêl. Ê lah Brah Ndu Kôranh Brah. Du huê bunuyh hăn tâm Kôranh Brah mâu nơh. Jêng nơh, bu nơm nkoch bri Y-Sachê. Y-Sachê aơ. Tơlah Brah Yêsu lăp tâm ƀon Yêrikô, păng geh du huê bunuyh jêng nơm ndrŏng, amoh păng, amoh săk păng jêng Y-Sachê. Păng jêng du huê kôranh nơm riu pi. Păng ŭch joi uănh Brah Yêsu, ƀiălah mâu dơi, yorlah âk bunuyh nking păng. Yor ri păng jêng du huê bunuyh gleh. Bu panăp lah jêng prêh năp ma pôk. Ri mâu dơi saơ ôh gơr bêng